Fatiha. Sura ibar nam Fatiha, zar mani kuloni. Hibare kuloni daha giye de hiyanor woja bilkul zaher deki, hibaloi Kuranor saat gora giye. Iba uggwa Mokki sura ar hát ayat ola, zere bismillah yo shamil. Ar iba Kuranor 114 surar foila gwa sura, iba Kuranor khulasa, zere wujud, touhid adde kiyamotor hotá hoiye. Hók mabudor foriso diye ar mabud adde bondar taalluk, yani ebadotor usul boyan goijje. Uzu rasta ar hiyanor hedayot adde hiyanottu gumrair toskara goijje. Ahérittu rastawala adde rasta hára ókkolor hikka icara goijje. الرحمن الرحيم. Behód rahám goróiya, oti rahám goróiya, yani Rahman ar Rahim lofzó dunúa rahám hoóde lofzóttu neillede sefati nam ókkol. Rahman mani behód rahám goróiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Báiyain, aijja uggwa gura mikká uggwa video loi aiccí. Báiyain, tuáñra time faile video re skip no gorí, bade video bas bas saiyan hoile bála óibo. Te aijja video topic óilde ki hoile, añára ziba niki añára yar age fúinni, añára boro boro maincé, añárar koumor maincé hoiyé de ki Kuranore basa pen gorí, añárar Rohingya bacár máze en hoiyé, Kuran torjuma gorí en hoiyé de fúinni. Te báiyain, aijja video giya Kuran torjuma óiye de YouTube or máze asé de aijja bosóror uore óiye, añí to hédin abe hoi fari de, yar age fúinnilam. Kintu añí ar ki rai no zani. Te kurbani age óibo deri añí video banaiyum, banaiyum hoiyé, ki banaiyum ki no banaiyum en hoiyé, bacár máze bana no za. Te báiyain, saidde añára ya gumra bosór mul óiye de, itará hodún mehénnot gorí añárar koumolla buli, añárar koume sini fare fán, dinor babote, nizor dinore keéngori zani fare fán, buzi fare fán gorí itará duk gorí bade Kuran torjuma iba goijje de, Kuranore añárar basar máze, añárar hotár máze basa pen goijje deri. Te channel ot goli sai de báiyain, 700, 1000, 2000, 500, indi indila bana views be, mani indila indila maincé be sai de. Te beci taajjub lage, añáttu sai bade itará edún mehénnot gorí, añárar koume, añárar koumolla buli itará edún mehénnot gorí. Añí uggwa kemá sá goijjí, itará uggwa hoiyé deri mani, bana ba video re edit gorí balla, video banai balla, video download gorí balla, gumra tarátti rengi tiya 1 lakor uore furaiye buli hoó tarátti. Te yar fisotti ba hodún mehénnot, tarátti hodún mehénnot giye, ar zuttai anti tarátti hoto bosór lagin, Allah bade kiyé no zane. Te itará bana ge Kuran torjuma ge bana recording goijje de, video re edit goijje, gura 1 bosór háñti háñti giye buli hoó tarátti. Te báiyain, itará edún duk gorí añárar koumolla Kuran torjuma iba goijje de. Te aijja añárar koume ki no sine, añár kiyale añí zedún añár fuaijja aijja tui fusár goijjóm, itará beci añár fuaijja ókkole no sine de asé, mani hoi no fare de. Kiya iba Kuran torjuma gorí bade YouTube ot dali diye, iba hono sisor máze no dahá, news or máze naki hóbor or máze hono mikká mani indila torjuma goijje en hoi bade no hoó, te en hísabe sina no za óibo. Te aijja mor video óiye de mui añárar Rohingya YouTube or máze keéngori Rohingya Kuranore sai faribo, ar fottí zone sai balla añár torfóttu request, añár báiyain de edún boro boro báiyain de edún fusa hossa gorí, edún mehénnot gorí, sirif añáralla buli, añárar koumolla buli itará ham yián goijje, gumra bana laga video download goitté de 1 bosór lagé buli. Edún mehénnot gorí bade yar fisotti itará cókkol gumra no óiyan hoile 6-7 bosór, 8-9 bosór táibo no niya, yián tará zane. Te edún mehénnot gorí goijje kiyalla, sirif añáralla. Te aijja añí video uggwa ainní de iba mani gura mikká video riya foila cúrur part, mani ziba Kuran torjuma goijje iba foila cúrur part óiye de Alhamdu Shorif. Te añí Alhamdu Shorif or giya uainni bana 5 minit aní. Te añára beggúne sai, sai bade ar tarfore YouTube or máze keéngori tuai bade YouTube or máze keéngori part 1, part 2, part 3 indila giya gorí bade yián dahái diyum, ar video link or máze diyum. Sai añára agotte Alhamdu Shorif giya añára Rohingya torjuma, sura Fatihar mani fúni sai. Añára Rohingya bacár máze. Suratul Fatiha. Sura ibar nam Fatiha, zar mani kuloni. Hibare kuloni daha giye de hiyanor woja bilkul zaher deki, hibaloi Kuranor saat gora giye. Iba uggwa Mokki sura ar hát ayat ola, zere bismillah yo shamil. Ar iba Kuranor 114 surar foila gwa sura, iba Kuranor khulasa, zere wujud, touhid adde kiyamotor hotá hoiye. Hók mabudor foriso diye ar mabud adde bondar taalluk, yani ebadotor usul boyan goijje. Uzu rasta ar hiyanor hedayot adde hiyanottu gumrair toskara goijje. Ahérittu rastawala adde rasta hára ókkolor hikka icara goijje. بسم الله الرحمن الرحيم. Behód rahám goróiya, oti rahám goróiya Allar nam loi. الحمد لله رب العالمين. Tamám taarif Allar, zibá jáhan ókkolór Rob. Yaáni, alhámdu maáni bála gun, gom sifót, komaliyotor gun ókkolór uore taarif gorón. Rob maáni banoiya, faloiya, maroiya. Lofzó tinúa ek cámilat, Rob hoóde lofzóttu buzá za. Allah Taala baade zedún siz ókkol asé beggúnoré alom huá za. Tóile alamin maáni jáhan ókkol, motlob gairullah. الرحمن الرحيم. Behód rahám goróiya, oti rahám goróiya, yaáni Rahmán ar Rahím lofzó dunúa rahám hoóde lofzóttu neillé dé sifati nam ókkol. Rahmán maáni behód rahám goróiya, motlob imandár adde beimanoré goré dé rahámottu sifati nam, zeén neki rizik de. Rahím maáni oti rahám goróiya, motlob hás gorí imandár ókkolóre goré dé rahámottu sifati nam. مالك يوم الدين. Bodolar dinor malek, yaáni kiyamotor din Allah Taala baade ar honókiyór kemota nosolibóu. إياك نعبد وإياك نستعين. Añára serof tuáñr ebadot gorí ar serof tuáñttu añára modot sai. Yaáni, zeto kisímor ebadot ókkol asé, híin beggúnor eggúilla hókdar serof Allah. اهدنا الصراط المستقيم. Añárare uzu rastagánor hédayot do, yaáni musúlman ói baade yó Allattú uzu rastar hédayot magon maáni Islám uzu rasta noóde noó, zeén neki Islámor ducmon ókkolé sual tulé, bólke ehón asé dé uzu rasta híanor uore othol rakíbolla dua goré dé, yáto Islámor uore furafuri rakíbolla dua. Uitarár rasta, zetarár uore tuñí neemot diyó, gozob diya giyé dé hítarár noó, ar noó gumrá ókkolór. Yaáni, Allah Taalaye diyé dé neemot, yáto bokcíc, hían óiye dé hédayot adde estekamot. Ziyán nobi ókkol, siddik ókkol, cóhid ókkol adde nekkar ókkolóre diyé. Mogdub alaihim maáni zaré Allaye gozob diyé. Hítara óiye dé yohúd ókkol yáto mucrik ókkol. Ar dollín maáni gumrá ókkol. Hítara óiye dé nosára ókkol ar munafek ókkol. Hé duní kisím uzu rastar uore nái dé híanot borabor. Lékin dollinottú aró mogdub alaihim bec naforman. Báiyain, fúnilam, alhamdulillah, añárar báiyain bicí cúndor gorí baade Allah dile ítara buzái diyé. Te báiyain, ibá aijja añí kiyólla ainní dé hoilé báiyain, añáttu fúni baade bicí ocánti lage, kiyólla hoilé añí YouTube ot saiyí dé, añárar hodún gana, añárar Ruáingar hodún gana, ene eddurór mazé middle, eddurór honó giya nái ba, mani official music nái, official honó camera nái, endilla giya mazé dó, endilla hodún gana, gana mazé 1.5 million, 2 million, uggúa endilla maincé kálar dé, endilla gana mazé dó, endilla gana mari bazé tulí diyé dé, 5 million views aiccé dé, 5 million. Dehí bazé bicí asur lage añáttu. Aijja itará edún mehénnot gorí, edún fucá furai, edún rod di bazé, toi itará edún duk gorí baade aijja añárar koumolla bóli, zibá ettór uggúa Allah diya Kuranoré añárar hotár mazé basa feng goijjé dé hoilé, itattú hodún mehénnot giyé, edún mehénnot di baade aijja añárar koume zodi na saáre hoilé, yá ki zani, yá ki na zani. Te hoilé Allah dile aijja video ibá soó dé hoilé tuáñra Allah dile beggúne zanit faribá aijja. Añí tuáñra dahái diyum uggúa re kengóri tuáñra saibá dé yián, kengóri tuai faibá dé yián. Te báiyain, tuáñra zimma, tuáñra fottí uggúa maincór hañsé video ba share goró, fottí uggúa maincór hañsé zanai do. Mani endilla añára Ruáinga Kuran torjuma, mani añárar basar mazé, añárar hotár mazé Kuranoré báñgi diyan. Te añárattú ar Alhamdu Shorif zodi añára fottí nuwa somma, fottí zagar mazé añára Alhamdu Shorif fodiba use gorí. Te añára zodi mani buzí dé hoilé foitté aró zot bála fori faijjum, forité aró añárattú man óibo, añárattú golti no óibo. Te añára Hojjúndi añárar mani buzíren hoilé dil hodiyan ikka lagi táibo. Hoilé cúru YouTube ma kengóri faiyum hoilé añára YouTube ma goli umpal asé ador mazé. Te YouTube goli baade ere botti dahonniya, botti añára ere click goijjum, click baade ere añára lekiyum Rohingya, Rohingya Quran buli hoi baade lekiyum, banan Rohingya Quran buli hoi, Q U R A N, Quran. Rohingya Quran buli hoi baade lekiyum. Te Rohingya Quran buli hoi leki baade ere añárattú beci giya agaran foribo, Rohingya Quran hoi baade lekiyum hole beggún aibo. Te ere zodi añárattú asé part 1, part 2, part 3 endilla lager, hole añárattú ere ki gora foribo, ere añárar bái ende Allah dile beci asan gori baade tulle añárar bái ende añárar halot sine añára hondilla gori beci giya gori lekile añára ani no faijjum, ei hisabe. Te añárar bái ende ere beci asan gori lekke, asan gori tulle. Te añárattú ere part 1, part 2 lager, hole añára ere bana Rohingya Quran buli di, ere bútore beggún aibo video, zodi part 1, part 2 lager, hole añárattú ere ki gora foribo, 001, 001 diyan hole part 1 aibo diriya. Etiya dahonniya, part 1, Sura Fatiha. Añára ere bútore goli baade, sai faijjum asé channel iba asé, channel ibar maze bútore goli, goli baade ere video ma takkan goijji. Dahonniya, imbe gune añára Quran torjuma ariya, Quran ore basa takkan goijji video, part 1, part 2, part 3 endilla asé, 1.5 gonta asé, 1.5 gonta asé, 20 minit asé, adha gonta asé, 50 minit asé, endilla asé. Te bái en so, ere añára views sin so. Ebe iba, ebe iba last 10 mac óiye aij uiththé de video iba. Mane 3000 views, 2000 views, 900 views, 700, 700 maincé saiye, 800, 700, 700, 600, abar 800, 1000, 800, 600, 600, 600 maincé saiye de asé. Endilla video mane video mumikka no za maincé sai no fare na buziliya. Te bái, añára ere bútore goli baade nize funiyum, ar onno bái endore dahái diyum, zanai diyum. Te e video aijja share gori diba, fottí uggwá bái endor hase beci asan. Endilla gori tuáñra sai fariba, ere bútore goli baade YouTube ma tuáñra bana Rohingya Quran, Rohingya Quran hoi lekkan hole video beggún aibo. Kintu tuáñrattú ere zodi part 1, part 2 lager hole 00 diba de, part 1 diba, asé tuáñrattú zodi 11 lombor lager hole 011 diba. Endilla diyan hole 11 lombor aibo. Te asan buzi tiriya, te bái en beggúne ti sonna zuru. Te aijja añárar bái ende dun duk gori baade Quran ore gura 1 bosor mula laga log ham gori baade bana edit gori de video banate 1 bosor lagbo no, yar pisottu gura 6, 7 bosor, 8, 9 bosor, itara sokol asé, itara mehnot gori asé, asé iyan ore. Te edu mehnot gori añárar la banaiye de. Neri báccar maze ek part ek part kuli diba, ar zodi dine ek part ek part saiyan hole 1 macor bútore cíkka gura funi faijjum. Bana ek part ek part saiyan hole do añára Rohingya kemai sagor zede 10 million hásahásí manúic asé, 10 million or maze 1 lak maincé do na sar. 1 lak maincé saiyan hole do dilla nore buddi fettam. Dilla sarbo, beci maincé sarbo, en baade. Edu mehnot gori tara banai baade. Te bái en háire duru tuáñra sar motti video ba sar motti funiba buli, sar motti Quran torjuma inore saiba buli añí aca gori na men, endilla ummid gori tuáñra hase video ba bana fasa di. Te tuáñra fottí ekzonor hase video ba share goriba. Te sar motti añí aro gom gom video loi aiccum, channel gwa subscribe gori di rakhiba. Ji dur, assalamu alaikum.